Халилрин Шамил Рустаман хва 1976 лагьай йисуз Ахцегь райондин Гъуьгъуьзрин хуьре къуллугъчидин хизанда дидедиз хьана. Аял чӀавалай адаз хуьруьн клубдин регьбер тир вичин бубади, чӀехи бубади хайи чӀал, чил кӀанарна, лезгидин тӀвар, лезги намус вине кьаз чирна. Халилрин Шамила 1996 лагьай йисуз Дербентдин педколледж акьалтӀарна, гьа и йисуз ам Урусатдин кьушунрин жергейриз фена. Кьве йисалай хтана ада кӀел-хъувун давамарна. 2006 лагьай йисуз Дагъустандин девлетдин педагогвилин университет, 2010 лагьай йисуз Астрахандин девлетдин университетда аспирантура акьалтӀарна ва илимрин кандидат тӀвар къачуна. Шамила математикадин ва кьилин математикадин муаллимвиле кӀвалах ийиз 25 йис жезва. Алай чӀавуз ада Москвадин гуманитар университетда кӀвалахзава. Идалай гъейри ада докторвилин диссертацияни гъиле кьунва. Лезгийрин Урарту ва албан чӀаварин тарихдай, сур чӀаварин чинрай, квакварай кьил акъудиз алахънава. Хизан ава, кьве хцин буба я. Ин тамашаяр, играми Алам ТВ-дин гунуграл виридалай сагъ хьурай. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе чун мад сеферда Москва шегьердиз мугьман хьанва. Москва шегьерда Кавказ албан халкьарин конгресс регистрациядай акъатнава. Гьавиляй чун гьа конгрессдихъ галай ксарикай сад тир Аслан стхадин кӀвале къе мугьман я. Къенин чи мугьманни Москвадин девлетдин университетдин доцент, педагогикадин илимрин кандидат, шаир, тарихчи, математик, лингвист Халилрин Шамил Рустаман хва я. Шамил муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Шамил муаллим, зун сад лагьайди ихьтин са суал гуз кӀанзава квез. Чаз и мукьвара ван хьанва хьи, куьне туькӀуьрнава конгресс кьилди регистрациядай акъатнава лагьана. Гьа, чна кьвед йис-пуд йисунин виликди жи дередин, Самур дередин гадаяр, ахцегьар, рутулар, агъулар, жи патав галаз, жи са гафунал Кавказ албан халкьар, куьнбурал агучӀна чна кьил кутуна, табасарна вири, вири кваз, вири стхаяр, меслят хьана цӀийи тешкилат арадал гъун, кӀватӀал. Вучиз лагьайтӀа чаз акуна хьи, авай кӀватӀалар куьгьне хьанва, инсан кьуьзуьзвайди, рекьизвайди кайла, чаз цӀийи шей кӀан хьана. Чна авуна кхьинар, чарар, цӀарар, яна идарариз герек, кьил хкяна чна Бучарин хуьрягъ, Рутула райондин Бучарин хуьрягъ Максимов Ризван Мусаевич, вучиз лагьайтӀа а касдиз 20 йис гьи рекьяй кӀвалах авунва вичин тулада, гьи мукьва Дагъустандин кӀватӀалда. 21 лагьай мартдиз, алай йисан 21 лагьай мартдиз чаз гьукуматдай чарар атана гъилиз. КӀвалахар ихтияр ганва. Кхьенва чна халкьдин кӀватӀалрин кӀвалах, работа общественных организаций, ахпа книгопечатание, издательский, чаз ктабар акъудар ихтияр ава, кхьи, ахпа за лагьай гьи кӀвалах. Шамил муаллим, зун квехъ галаз интернетда таниш хьанвай инсан я. Къе сад лагьай сеферда заз куьн чин-чинал акуна ва квехъ галаз таниш хьунал пара кьван шад я. Зун ракӀал аламаз ма куьне чи журналдизни макъалаяр кхьайди я. Гьабурукай сад куь хуьруькай тиртӀа, муькуьдни жи албан кхьинрикай, албандин клинописрикай, ахпани за гьа албандин хафарикай, квакварикай, гьахьтин ихтилатарни жи арада хьайиди я. Заз гила квез ихьтин са суал гуз кӀанзава. Куьн жув яз эсел математик яз, ахпани хьизда гьикӀ хьана, адал вучди лингвистикадал элячӀиз мажбур хьана? ТахьайтӀа гьикӀ хьана куьн лингвистикадал элячӀна? ЧӀаларал машгъул жез. Зун гъвечӀи ве, за гьамиша лугьузвайди, вун вужелай за лугьузвай чи зун алим я, зун зурба касдиз зун эгъвез живез, зун Шамил Рустаман хва. Эгъвезар Ахцегь патавай хуьр я, чаз хуьрер ава гьакӀни Азербайжанда, Къачмаз районда, Бакуда вуж я эгъвезар, хуьр цӀуд чкадал чкӀенвай хуьр я. Ахпа хуьр вични, Къурушдилай алатайла, виридалай кьакьан хуьрерикай сад я. Къурушдин 2500 кьакьанвал, эгъвезрин хуьр кьакьанвал 2430 метр. 2400. Ани зун 7 йис аваз куьч хьана, эвичӀна чи аранриз, ахпа хъфена зун Къурушдин гадади, дуст гадади, зи стхади Рамазан Кулиев, Рамазан тухвана вичин Мицубиси машинда аваз, гьаниз хкаж хьана ама, ваз алава лагьайтӀа, гьа касдин кӀвачерзава заз ва четин чка я, инсанар гьакӀ четинвиле эвичӀнавайди гьанах. Ахпа ятӀани 30 йис алатайла гьаниз зун хъфена, 30 йис зун хуьруьз хъфена, ши алатай йисуз. Ахпа за гьамиша лугьузвайди я хьи, вучиз лагьайтӀа зун 7 йис хьана атана гьана, зи рикӀе, зи кӀеледа заз чӀехи бубади, зи буба, клубдин чӀехиди я хуьруьн, гьама гьи лезги адетрихъ галаз аравай кас я, гьабуру ийизвай ихтилатар, чун эгъвезрин хуьруьз атанвайди Къебеледа, Къебеле чи ватан я, Къебеледа атанва чун Мискискарин чина авай тарс лугьур чкадиз. Андаз Ахты-намеда кхьенва хьи, гьандаз крепость Тарса лугьузва, има са гуман авачиз, сивера-сивераз лугьуз чизвайди, эмира Тарса, ахпа гьана атанва эгъвезриз. Жеси хила тӀвар язва Алар, Ал. Ахпа чаз и туьнтвал авай инсанар явили, лезгияр туьнт халкь я, чаз Ялавар лагьанва, Ялавар, им кхьенва ктабда, Ахцегь районда кхьенвай ктабда. Ахпа мад чи хуьре аваз сиркерар, абурун тӀулар атанвай чна за. Ялава гафуникай жезва. Ялава. ЦӀай, сад лагьайди хъел къвез туьнт халкь я, кьвед лагьайдини кар алакьарвили, пара кар алакьарвили, къуват авайвили беденда лагьанва Ялават. Ез чи халис тӀвар Алар я. Ахпа кхьенин патахъай зи лап чӀехи бубадилай, Халил бубадилай эгечӀна, зи фамилия Халилов я, чун Халилан невеяр я, андаз Эфенди авай тӀвар, чаз гьи илимдал рикӀ алай ксар я, зи бадедин патай Кьурагь районда Ашарин хуьряй шейх Исмаил, ашарский шейх Исмаил, имам Шамилан дяведикай кас я, къадрисуз, гьам шейх я. Ахпа чазни гьам атанвайди ма Аллагьдин патай гьам пай, за гила, заз ам регьят я математикани, гьи шиирар кхьинни, за вучиз и лингвистикадал алахънава лагьайтӀа исятда, урартрин, къафкъаз-албандин, вучиз лагьайтӀа, за кхьизва докторский диссертация, зи гъиле авазва, заз гьар са инсанди хкязава вичиз иер аквазвай, вичивай са шей алакьай рехъ, заз гьи кхьинар, уьл акьурла зи, заз лезги кхьинар ийида акурла урартрин, за кхьиз эгечӀна, заз акуна, хейлин шейэр чир хьана, ахпа за... Куь докторский диссертациядин тема лингвистикадай жезвайди я? Докторский диссертациядин тӀвар, вичин гьадан бине, урартрин кваквар, къафкъаз-албандин кхьинар, къафкъаз-албандиз хьанва гьарфар, чна лугьузва квак, квак. А урартаз хьанва кваквар чи, кӀрер, клинописар. Ахпа гьим хуритӀрилай эгечӀна, чна лугьузва урусдал хуритӀ, амма дуьз чӀалал жезва гьуьр, гьуьр. Гьуьр лагьай чӀал я, жина еке уьр я гьуьр. Вучиз лагьайтӀа, уьр алай чка бан, бяйнава бан. Андаз исятда ван лугьузва дегишна, гьана Вавилон, Вавилон халис тӀвар я. Гьа уьруьн патав гвай тайфаяр, миллетар, гьибур гьа вахтунда лезги чӀалал рахазвайди гьи къванерал кхьенва. Амма кхьенва 1907 лагьай йисуз немец алимри, ахпа кхьенва Дьяконова, ахпа кхьенва Старостина, Меликишвилиди, 101 касди. Има зи вичин хсуси фикир туш, зи рикӀиз кӀан хьана, гьим лезгияр я лагьана за лугьузвай шей туш, ина субут хъийир кар амач, им лезги чӀал я михьи. Ахпа лугьузама чеченри чунни я, даргийри чунни я, езва гьабурни. Вучиз лагьайтӀа 2800 йисунин вилик, 3000, 5000 йисунин вилик жи чеченрин сихилар, даргийрин сихилар, андийрин сихилар чак чара хьанвачир, акьван чара хьанвачир, чун санал аламар. Ахпа и кхьизвай кхьинар, урартри кхьинар, им михьи лезги кхьинар я. Арада авай вахтуниз килигайла, чӀавуниз, 2800 йис. За ваз са гаф лугьун, кхьенва, яд гъанва Есентвилидал: Аргишди менва зи, ишпунин хци, ини пили эгъви уни. Ахпа кхьенва кьилел лукӀар Къубушдал, чна Къубуш лугьузва, кьилел лугьузва, шлем. Ини Къубуши, Аргишдиз зи, менвайдин хци, ирпунеди уштуни. И эхира ирпунедиз лугьузва чна лезгийри. Агъулриз, рутулриз амазма ирпунеди. Ахпа чна лугьузва, ини бадуси эцигиз туни, лезги чӀала. Ана шиди иш тини, рутулри исятда лугьузва, чна лугьузва са авурай, рутулри лугьузва са гъишди. Рутулри, табасаранри. Абурун са тӀимил эхира, яни ки гьи дагъдин хуьрера авай, дагъдин сихилра авай миллетар, гьабуруз гьи урартрин чӀалан хесият, Къавкъаз албандин чӀалан хесият амай куьре нугъатла пара амазма. Шамил. И эгъвезрин чӀалазни пара ама гьа нугъатар, гафар, гьа кализ зам кӀевич регьят я. Илимдин регьбер вуж я исятда и? Илимдин регьбер, за калилик зи фикир язва са 500 чар кхьин. 500 чар кхьин. За кхьизва журналра, жуван гъиле гьатай журналра цӀиргъер, илимдин цӀиргъ, научная статья. 15 чин. Ахпа гьам бегьем хьайила, ахпа за жуван рекьяй, жуван кандидат рекьяй фикир кхьенвайда, заз кас авазва, гьа касдин патав фикир за, гьадахъ галаз зун рахазва телефонда, Тиршоеван тӀвар, Тиршов Александр Михайлович, гьамда куьмекдалди за гьи кьвед лагьай рехъни жуван, кьвед лагьай кӀвалахни илимдин рекьин, Аллагьди куьмекдалди къачувалда. Аллагьди агалкьарай вун, и хкянава, и тема, пара хъсан тема я, актуал тема я. Вучиз лагьайтӀа, къенин юкъуз пара халкьар алахънава хьи, Къавкъаз Албания чпин кӀвачиз ягъун патакай. Чун Къавкъаз Албанияди вилик галай халкьар чна чирирвал я. Ва Къавкъаз Албанияди вилик галай халкьарин чӀал жи чӀалаз гекъигирвал я. За вахитӀа, гьадалай кьулухъ Къавкъаз Албания жибур катидал са шакни амукьдач. Къавкъаз Албандин патахъай мугъул миллет виридаз чизва, Енисейдагъ, Алтайдагъ, гьабурун бине гьана атанвайди виридаз чизва, атанвайбур Туьркиядиз, Болгариядиз, Енисейда хьанвай кар я, са касни тажиб жезвач. Бес лезги миллет и Къавкъазда бине хьана, Къавкъазда 40 агъзур йис идан вилик кавказионский тип арадал атана, има са йикъан мензилдиз, Урартдиз фейила, алукӀна, вучиз тажиб жезва инсанар? Бес чун гьа вахтунда жи бине вич, и кип Къавкъаз вич язва, чун Урартдай Къавкъаздиз атанвач, чун Къавкъаздай Урартдиз фенва. Исятда чун Дагъустандагъ Москвадиз къвезва, Дагъустандагъ Сахалиндиз къвезва. Жи бубаяр, сихилар виге хьана фена чпиз, къачуна чилер чпиз, арадал гъана империя. Шарвалак, Урартрин. Ахпа Къавкъаз Албандин кхьинар, гьабурни за кӀелзава, за Гипертан кхьинар кӀелзава, са шакни авачиз лезги чӀал я, вучиз лагьайтӀа чна къачун тӀварцӀи эвезар. Кхьенва кхьин, пуд гьарфуналди. Зун. Инглис. Z, U, W. Зун, зун, зунва. Я. Вун. Пуд гьарф. В, у, н. Уьч. Онсан. Чун. Чун. Ана кхьенва хьи, жан. Чна лугьузва гьисаб патара жи. Жи. И гафар чаз амазма. Чна и алай лезги чӀала, и алай литературадин лезги чӀала, 1930 лагьай йисалай кьулухъ арадал атанвай куьре нугъат кьунвай литературный чӀала къени абур хелахшер амач. Амазма абур къебеледин нугъатда, КцӀарин нугъатда, Ахцегьрин нугъатда, агъулрин нугъатда, рутулрин нугъатда, гьа гафар михьи гуьзгуьхъди амазма. Шамил муаллим, и жи дуьньяда авай чӀалал машгъул жезвай алимар лезги чӀал чирди береда, ида литература чӀалай чирзава. Литературадин чӀал кӀелай алимди лугьузва хьи, и Къавкъаз албан чӀал лезги чӀал туш лугьузва. Вучиз лагьайтӀа литература чӀал жи лезги чӀалакай пара яргъаз. За яб гузвай ксар гъавурда тун, яб гузвай ксар гъавурда тун. Сифте чаз авайди Мингечевардин кхьинар, Мингечевардин килисада гьатнавай кхьинар. Ана кхьенвай са цӀар, ана кьил садани акъатзавач, тек са гаф, кьве гаф. Ахпа Синайдагъ чаз кхьенвай гакьурла, Евангелие гакьурла, 220 чин. Ам кӀел авурла Гиперта, Гиперт исятда и рекьяй тӀвар-ван авай ксарикай сад я, са Борндин алим я. Гьада лагьана хьи, са шакни авач, и Къавкъаз албан кхьинар Самур нугъатдин, яни хьи лезги, табасаран, агъул сиккакай кхьинар язва. Удин кхьинар ибур туш. Удинар хьана кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа удинар хашпара язвайвили, удинар хашпара язвайвили, удинар килисада гьатайвили, абуруз удин чӀалал акваз кӀан хьана. Удинри вун лугьузвач, ун лугьузва, удинри гафар кьатӀарна язва. Исятда авай удин чӀала чӀала кичӀам чӀалаз амач. Ам кхьенвайди эрмен чӀалан, удин чӀалан са аме. Хуруш, акакай. Ахпа, вичи Гиперта кхьенва кхьин. Никаких сомнений нет, что язык кавказо-албанских палимпсестов это восточно-самурский. Восточно-самурский вичи кхьенва, им за кхьенвач ахпа. Алимри икӀ лугьузва. Интернетда авай лаларчияр, гьакӀа кӀвалах авачир ксар, гьарда са вуч ятӀани кхьизва, чна ахьтинбурун зил кьазвач, чна ахьтинбурун тай туш, чна алимрин, чун Аллагьдин патахъ, Аллагьдин эмирдал алим хьанва, чна алимри фикир гузва, гьакӀ лугьузва. Ахпа, чӀал лезги чӀал я. Вучиз лагьайтӀа, чӀал зани кӀелзава, зазни туш ятӀа за лугьудачир. Заз мажбур туш, туш ич кьи буши туьквери тӀвал хъуьниз. Им михьи лезги чӀал я. Ахпа, дигенани кхьин, чир хьана кӀан я чаз, Куьре нугъатдин патахъай. Са бязи алимри лугьузва, бес чаз чӀал хьана, 30 лагьай йисалай хьайиди чаз литература чӀал, чаз адар кхьена, бес и кхьенвай Урартрин кхьинар михьи лезги чӀалал кӀелиз хьайиди, им литература, им кхьенвайди пачагьрин, шаиррин чӀал я има. 400 лагьай пара авазва чаз кьулар, кхьинар авай, кьилел алукӀай къабушар, гьасаяр, гъилекьар, кӀвалерин цларал, галарал. Са бязи лезгийрикай алимри лугьузва кхьин, бес, амма Урартрин тарихдал цифрла, ана кьил тумир, ана са низ ятӀани ярам акьада. За ахьтин ксариз лугьузва кхьин, чна чакай фикирна кӀан я, бес абур лезги чӀалал рахаз хьайи абур жи чӀехи бубаяр жезва. За сад лагьай и крар гъиле кьунин кӀвалах, бес ваз гьа чӀал акуна, ма? Заз чӀал акуна, им михьи цуькдин лезги чӀал яди, за лагьана хьи, ибур жи бубаяр, им икьван кхьини, ибур гьуквади кхьини кутканвай. Бес буба кьейила гьар инсанди вичин бубадиз суралай чка аквазва, чирхали фезва гьа сурал. Бес има чирхали ваз им ви бубадин кӀвач элкъвенвай чӀур яди, вуна им вучиз лугьузвач, ваз вучиз икьван кичӀе я, нихъ кичӀе я. Гьакайла кхьин, за вуч лугьузва, чаз литературадин чӀал аваз лезгийриз. Сифте кхьинар хурритрин гьатнава пуд агъзур йис жи асирдалди къведалди, жи асирдалди къведалди, и кьве агъзурни эхлехли вад агъзур жез. Ахпа михьи кьиле-кьиле авай текстер, летопись, Урартрин аваз кьве агъзурни муьжуьд виш йис жезва. Абур Куьре нугъатдин патахъай советар атана, жи чӀехи бубаяр, зи чӀехи бубани кьуна, туна, туьрмеяра, ракьара, кулакар я лагьана, ана советрин ам хьанвайди хуруш. Исятда куьрейриз, я маса касдиз, маса лезгидиз жи чӀал литература чӀал лугьуз са ихтиярни аваш, вучиз лагьайтӀа коммунистрин партия амаш, коммунистри авур крар чӀуру бинейди чир хьана вирибуруз, жи чӀални гьабуру чӀуруна, акадарна тат чӀалар Куьреда. Куьреда татар авайди, Хенжел кӀеле, Мамраш, Арагъар вирида чизва, чӀал къван дагъда авахьаз-авахьаз атайла, гьакьилизан кӀел къвед жезвайди. Андалай кьилер, сарар алатна, куьрейрин чӀал хьана хъуьтуьл чӀал. Жи дагъда амай, жи сувара амай, къурушрин, жи келхенрин, маса хуьрерин рутулар, агъулар, ибур зегьмет жезва. Ибурун чӀал гьикӀ аматӀа, гьакӀ амазма. Сагъ къван хьтин, мурцар аламаз вичел. И жи чӀаларин хесет вич Къебеледин литературадин чӀал, има Къебеледин нугъат я, лезгийрин. Къебеледин нугъат чир тавуна, кьил акъуд тавуна, мисика къарагъ тавуна, кӀваляй узун туна къулава лугьузва кхьен, са вуч за мад лугьузва, зун лалачири зил кьаз, зази авай вахт гьамра рехизвай туш. За са шей лугьун. И жи академик Агьмедуллагь Гуьлмегьамедова кандидатвилин диссертация гьа Къебеледин нугъатдикай. Амма къенин къалдин гьа Къебеледин нугъатдикай кхьенвай диссертация санизни я чап хьанваш, я санани акъатнаваш. Гьадакай и жагъур хьуна, гьинаватӀа, са кӀел хьуна, са жемятдизни хабар хьанайтӀа, чаз гьадакай. За Кавказ Албандин кхьинар кӀелила, зал гьалтна, абуру кхьенва хьуй лугьуз чкадал, хьуй. Жи еке гьуьрмет авай лезгийрин арада алим Яралиева, ада кхьена, ада кӀанда хьуй авуна, ахцегьнаватӀа хьуй авуна, за хабар кьуна Къебеледин гадайрив, чуьне гьикӀ лугьузва? Хьуй лугьузва, стхаяр. Яни я, чуьне кьантӀардиз вуж лугьузва? Чарчар. Чар гаф авазва гьана. Яни кьантӀарда шикил. Андакай авунва чар. Хьуйдакай авунва хьуй. Ахпа ака хьанва хьуьт, хьуьт кукука хьанва хьуьт. Ахпа кьар, кьар. Кукунка хьанва кал. Ана за фикир лугьун, гьар са инсанди вичин 30 йисни вилик кхьей кхьина, хъе амра амалзаваш. Има илим, агъадри вилин къвезвай шей. Микин за лугьузвай гафар хьи, пака са касди за лагьана кьула инсан къведа гьана за гаф. Са гаф ава чиз, гьакӀ жезва. Ибур чӀуру яз. ГьакӀ жезва. Гьакайла гьараяр акъатаз, ярмукъаз, сада садан кӀеле тахьун кӀан, лагьун кӀан, я стхаяр. Чун вилик фенва са кӀвалан, и рекье фенва. Ни вахт хъсан жезватӀа, гьиндан вилик квач. Я. И авуна алимри чпин фундамент туна фенва, чна гила гьа фундаментдин кьилел и кӀеле хкажна кӀанзава, маза вахида. Чна, чаз Аллагьди ганвайди са чуьруь амур я, са чуьруь амур. Чна и чуьруь амур сад садахъ галаз ккӀуз, сада садан капар хураз тавун кӀан я. Чна вав жезвани кхьихь, зал хъсан. Жезвашни, чархарал шартӀ тумир. И кӀвалах авайди. Вучиз лагьайтӀа зи кьилел гьа крар, за гьабур гъиле къачурай, кьулухъ зи кьилел атанвайди. Заз гьуьжет кӀанзавани, вуна кимир урватир рекьяй. Чпи жер къаркъуяр гана. Ахпа заз лагьана ваз чна пул гуз, 10-15 миллион гуз, пул ян кӀанзавайди. За са шей кӀанзавайди лагьана. За зи бубайри тӀвар лагьана, за накьварик кутунвай, за ам худ хъийида. Вучиз лагьайтӀа чун хуьруьтрин империя, Британия, Урартин империя. Империя лагьайла има вичик къад лап ара, гъвечӀи гьукуматар квай, Колхидани кваз, Кулхадини, гьабуруз гузвай пахта. И ксарин невера чун. Хтула. Хтула, кӀарабар, и кӀарабар ибуру. Къе чун хьанва кхьимир, эмир. Амайдаз ярмукъада. Заз ламад лугьузва, зун пачагьрин сихилдай ятӀа эгер, заз пачагьрин лукӀарин аялрихъай кичӀе тахьун кӀан, амай лезгийриз чун лекьер я. Лекьер хьайила чаз вучиз пехъер хкиз жезва, чун лекьер хьайила чун чукулар вучиз амаша хьайила, ийизвай касди ия, гьалал хьуй, алакьзавани, зи патахъай за жаваб гуда. Заз гаф лугьуз фу бубад хватӀа тура зи вилик. Ва чуьне вун лезги яз, яз вуна атана, вучиз вуна уьлягъ авурза, им фикир лезги, лезги лугьуз хьи вуна кхьимир има. Бес ама геополитический проблема я, яда, за ви геополитикадик кавушзава, за ви отӀадик кавушзава, за зун я аквазвайди. Кьве пакана халкь, за индка къе кхьин тавурла, за маса алимди вичин кхьизва, пагьливанди, спортсменди вичин рекьяй кхьизва. Яд меферим, гьакӀ са вахт авай кьван Дагъустанда юкьвар акъвазва ши хелчида. Авачни гьакӀа? Авачни. Лезги мефер. Исятда лезгийриз рекье къачуз хьана, килицӀла пара пагьливанар хьана юкьвар лезгийрикай. Къвазва ши, чукулар гваз къвезвай рекьел, кьазвай рекьел, вун мефер, вун лезги я, вун фена кӀан туш аниз. Бес гьи крар хьанва кьван, гьи жи халкьдик вичин къене ламус маса ганвай инсанар пара хьана. Гьайиф кьван. За им лагьан кӀан са кас. За им инал лугьузва, виридаз акварал. Чун жезватӀа, жезвачтӀа мийир. Ийизвай касдиз рехъ атӀумир. И кьанай, а кьанай, урус чӀалал рахазва, гьар инсанди вичин, вич аладнавай бубади вичин кенеда вучир тунватӀа, ирс, гьа кар ийида. Ламраз эгер чна пурар ая, къизилдин, анкай балкӀан жедач. А кар чна, чун рази хьана кӀан я. За ийизвай кар ийида. За конгрессни гъида арадал, за урарту кхьинни арадал гъида, иншаллагь, Аллагьдин куьмекдалди. Къаркъуяр гурбур, пипияр амбур гьамиша авайди, гьамиша жерди. КичӀерар гурбур. Абуру чпи чаз ежер са шей авайди. Шамил муаллим, куьне и кӀвалахрилай гъейри шиирарни кхьизва. Вични куьне кхьизвай шиирарни, за вахида литературадин чӀалал ва жуван халис михьи лезги чӀалал я. Са шиирни куьне кхьибурукай кӀелна, жи Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбуруз, тушир гьадаз танишвал хьанайтӀа хъсан жезва, тушир маниярни кхьенва заз чизва. Ахпа са шумуд мани шиирар кхьенва за. Кхьизва, за кандидатдин диссертация кхьизвай чӀавуз, зун гьи шиирин гъиле галат хьайила, за кхьизвай шиирар. За сифте шиир кхьейди жуван хайи Вазирин хуьруькай, вични урусдал, сифте шиир. Ахпа за лезгидал кхьиз агучна. Са шиир кӀелда чаз за, ахпа литературадин чӀалан патахъай за мад лугьузва. Литературадин чӀал, ам коммунистри арадал гъанвай фейк я. АвайтӀа литературадин чӀал язва Къебеледин чӀал. Къебеледа палимпсестар фи чӀалал кхьенватӀа, гьам зи нугъатдал кхьенва, гьам литературадин чӀал я. Зан гьам мал. Гьа, лугьузва, бес и, вуна и къени кьан чуьн литературадин нагъни чӀал. Къевин килиг. Ахцегьа авазвай 1886 лагьай йисуз хъсандин аралди 6000 кас. Миграгъа авазвай вад, Къурушда гьакӀа, и хуьрер, и шегьер кьадар кас. Кьасумхуьрел алазвай 400 кас. Магьарамхуьрел 300. ФикӀ кьан къе куьредикай чаз фикӀ яшамиш жедатӀа, фикӀ уьмуьрдатӀа, фикӀ къведатӀа чир рисинар хьана. Зун фин чӀалал кӀан, гьа чӀалал рахада, за гьа чӀалал кхьида, заз мийир лур кас аватӀа, атӀам зи вилик мийир лугьуда. Гьи чӀал кӀанзавачни кхьизвай лезги чӀал я ма. Гьи килиг, Камран стха, гьи килиг. Жи бубайриз литературадин, 30 лагьай йисариз Гьажибекова литературадин чӀал арадал гъидалди, жи бубайри фу тӀуьна. Жи бубайрикай урартрин шарарни хьана, жи бубайрикай алпандин шарарни хьана. Абур чӀал рикӀел фенач. Къусаржув къусарун нугъатдал рахазвай, кӀележув кӀелетун нугъатдал, гияржув гиярун нугъатдал. Бес ибурун чӀал квахьун чизнач. И кьве агъзур йисуз квахьнач и чӀал. Бес гила чна эгер и куьре нугъатдал кхьин тавуртӀа, жи чӀал чӀур жеда? ЧӀур хьанач хьи зи чӀал, зун рахазва хьи лезги чӀалал. Фин касдиз гъавурда кьван цӀидад рахарна. Ахпа чна эгер, чна эгер чун арадал гъанвай, арадал гъанвай гьи куьре нугъатда гьатайтӀа, инсанар эгенани пис я. Ва кхьизвай кас рахурай куьре нугъатдал, вичиз иер аквазва. Са кас къачуна куьре жаваз гуниз фида, руш вичин руш куьре жаваз гуда, сада вичин руш масаз гуда, урусдиз физва сестер. Чун анда иесилав жезвач хьи. И рахазвай кас рахух. За зи агъзуррин нугъатдал, зи дидедин чӀалал, вучиз лагьайтӀа за зи дидедин, зи бубадин хетир гьи дуьньядин пӀараган я. Фин касдиз заз икӀ мейирни лугьузва. Гьа гьи шиир кӀела кӀанзава тамашачи. Шииракай, ша за чуз за кхьенва, виридалайни за чуз за пара винел кӀвалахнавайди я им, Кавказ албанрин марш я. Чаз, лезгийриз, и сестра, Кавказ албанрин я тӀаратӀ авач. Вири лезги миллетдиз авач са тӀаратӀ, чна арадал гъизва, я чаз мугьур авач, герб авач чаз ма. Ахпа лезгийриз чпин тӀаратӀ ава, цӀахуриз чпин тӀаратӀ ава. Факт, ам цӀахурин тӀаратӀ къачунва, таджикрин тӀаратӀдин копия, рутулрин, Пакистандин копия. Яни хьи аялди акъатир, крар акъатна, гьи тӀаратӀ авуна кас. Ахпа маршдин патахъай, маршдин патахъай чна гьи вири Кавказ албан халкьариз са пагьливан экъечӀайла, са тешкилат арадал гъайила, кӀватӀал, чаз авач гила. Вирибуруз авазва. Аварин районризни квазва, Тлератадиз авазва, гьил цӀин кӀелида. Агъа гьилерал рагъ ала, сувара гар къекъвезава, сувар авай ацӀ лекьери цавал гуз элкъвезава. Кавказ албан аранни сув, сув чӀаварин чилер я жи, рамдай цавар ахъайна лув, лекьерин тӀвар вине я жи. Я албанар, я албанар, рикӀе цӀаяр авай лекьер, сад Аллагьди, сад Аллагьди гурай чвез ачух рекьер. Лезги, рутул, цӀахур, уди, табасаран, агъул, арчи, къуруц, будух, хапут, кечи, чун я вири, албан я вири. За чаз бес я, баркалла. Амма ачух рекьер. Бес я. Яна. Гьа, фикас за авурда ва квез кин гафар. Кеш, кеш лагьанади завайда ма хинел авурдиз лугьуз. Кеш, андаз хинел авурдин тӀвар, анда, ам язва кет, кетин дагъ, хьтин дагъ авайди, андаз кетши лугьузва, кетши. Кетши. Амбуруз лугьузва чна, къуруши лугьузва амбуруз, лехуьнар, хинарла дагъди хуьре. Ну, амбур мугъул нугъатда андаз хиналлых, ханаллык. Амма Шумур, и хинел лугьуз Къубада, и Ахцегьа, хинер, абур арада мукьвал авазва? Мукьвал лагьайла, хин, вич, хинер, лехуьнарла дагъда авай чкайриз лугьузвайди, хи, Кавказ албанди яд лагьай чӀал я, чна ци, хи, амма жи чӀалар амазма. Ахпа гьама, заз зи кхьинра, кӀелнра, абурун ар мукьвал авайди гьалиг акунвач. Акун тавур шей зав лугьуз жедач. Гафуниз мукьвал авазва. Авазва. Хин, хин. Гафуниз. Гьа са шейни хабар гьакӀ. Хинерини фиерин арада мукьвал авазва? Гьа, фиерин нугъат заз табасарин нугъатдиз мукьваз аквада, табасарин. Абур шуьн, шуьн пара лугьуз рахада. Ахпа хинер, табасаринар, табасаринар, фиер, будухар мукьва жезва. Вучиз лагьайтӀа за кхьенвай жуватӀаби къуьруьр шейэр заз абур мукьваз аквада. Гьабурни дашаз лугьурла, хинер фикӀ лугьузва дашаз, имидиз. Гагай лугьузва, са лугьузва, гьабурун гафар сад хьтинбур. Ахпа фиеринни хинерин мукьвал. Фиеринни хинерин мукьвал лагьайла, фиеринни хинерин рушар тухуз, ам и хуьряй, им а хуьряй, абурун иви дегиш хьана, абурун гьисятда михьи хинжи жеви, михьи фижи жеви амай туш. Рутуларни патав гвай хуьрер, Цуругъар, Куьлуьдар фикӀе. Хуьруьгар, чун, месела, жи Дерин Сихил, шина зара Сиркерале, рутул иви ма. Гьама вава чара жер туш. Патав гвай хуьрер, агъулар, агъулар фикӀе Кьурагь райондихъ галаз. Гьарна агъулар акахьнавайди. Шамил муаллим, за садра интернетда куьне кхьенвай са макъалада кӀелна хьи, куьне лагьанва хьи, Халил бадин, баде или де ичидиш, баде ичидиш чувудрикай лагьана. Лагьанва, за лагьанва, амма чна, чаз Израилда зи чӀехи стха, чӀехи стха хьанва, Амра стхадиз, Гаджибеков Амрагьаз шнад жуваз, гьандаз вичихъ галаз са кӀелур руш ава. Мектебда, са мектебда кӀелур руш, ну, рушлайла бабаму еке 60 сал алатна. Ахпа гьабурун бес куьмек кӀанзава, гьам вич чувуди, вичина фенватӀа, адаз куьмек. Ахпа заз рикӀел хтана хьи, жи чӀехи бубаяр Нережанда зи ба куьцукнавайди. Ба, баде, ба лугьуз, ну, чна чӀехи ба, Халил ба, жи Везирин хуьре. Нережанда. Хачмазин Нережанда. Хачмазин Нережанда жи сурар авайди, гьа сурарни фейиди чаз, гьана жи хуьр авай, ну, чун хъуьтӀуьз физвай арандиз, хиперин суьруьяр гваз. Еке хиперин суьруьяр, амагар, амбур дагъда хуьзвай туш. Къурушар гьакӀ физвай Ширвандиз, Къебеледиз, еке. Физвай. Ахпа, чувуд лагьайла, чаз Везирин хуьре авур сихилар, алар, сиркерар, сиркер. Ахпа гьаятдин ба лугьузва чна. Абур чувудар лугьузвач, чувудар лугьузвач, ну, абурун чпин, чаз хьайи къапара, жи пара къапара, абурун бине чувуди я, абур чувуд дин гвай лезгияр я. Чувуд дин гвай лезгияр. Вучиз лагьайтӀа, чувудар лагьайла, абур фечи вилер ава, русун чӀарар алай, буй авай, беден авай, халкьар, Кавказдин банди чин я абурал. Абурал чувуд дин гвач. Ахпа гьабурал тӀвар мумкин я чаз чизва, ма хазарар атай вахтунда хелахъ инсанри чувуд дин кьабулнавай, кьабулнавай ма. Бес и мумкин я. Яхулвияр, яхва гафуникай. Рекье хьанвайди. Рекь, рекьяй яхул фирла, Кьурагь районда гьана фирла, фуце лугьуз, яце лугьуз къведайла, вучиз яхул лугьузва, яхул рекьин, мугьман рекьин. Ахпа, чувудар лагьайла, зи Халил бадин, Халил ба, зи чӀехи ба, чӀехи буба, Ибрагьим Халил, Везирин хуьруьн кавха, анда буба Халил, Халилан вичин юлдаш Пери, Пери. Лезги, гьим, гьи чувуд сихилдикай жезва. ТӀвар чувуд я, я абур чувуд чӀалал рахазвач, я абур чувуд диндавач, абур мусурманар я. Акайла заз гьи, вухаз гьи Израилда авай ханна Рафаэл лугьуз, гьиндаз хьун патал материал, гьам экъверла гьи кас, за лугьузва жи хуьр кхьихь. Бес ваз индикай къала хьана рахаз жедачни, чӀал рахун жедачни, вун чувуд я? За лугьузва, чувудар, ибур Пайгъамбардин, Муса пайгъамбардин хел я, им гьи чувуд, им гьи араб, им гьи урус, индикай вун дуьз рекье аватӀа, вун инсан я чун хьтин. Ахпа, заз чӀал рахун жедач лагьана, вучиз лагьайтӀа заз чӀал рахун лугьуз жер кас вич авач. АватӀа заз лагьана. Зи пай чувуд я. Вуч лугьуз кӀанзава гьадал? Жи хуьре эрмени рушар ава гъанва чубанри, жи хуьре могъул рушар ава, жи хуьре чубанри, къачагъри физ, вичиз иер акур руш, йигиз балкӀанал къигъизвайди. Хабар накьан тунсадва. Зи пай къалгъана бубади иер акуна вичиз хуьруьз, чинихна. Гьа, вуч ана? Ахпа ада къавумарна гъана хуьруьз, вичиз. Ацукьарна гьабуруз гана чил, вичин суьруьяр гана хипер, пайна гьабурухъ галаз са хизан хьана. Хъсан. Шамил муаллим, гила чун хквен жи адал гушти, къенин къал. Къенин юкъуз чи лезгияр, гьикӀ лугьур кьванти, кьве патаз пай хьана, кьве девлетда уьмуьрзава, анжах вуч хъсан лугьузватӀа за, и интернет акъатна, интернет има, ни акъуднатӀа, има жи халкь патал акъудна лугьузватӀа за, вучиз лагьайтӀа жи халкь тек кьве патал туш, кьуд-вад патал пай хьана, Туьркменистанда авазва, Киргизияда авазва, Турцияда авазва, Урусатдин Тюменриз, гьаниз чкӀанва, вири калкӀурзава жи интернетди. За лугьуз хьи, и интернетдикай гьихьтин менфятар къачуна жи халкь чавай, сад къимет, я стха, вуч ийиз жеда чавай? За са гаф лугьудани, за ихьтин лагьайди я, жи лезгийрин са пай, са хизан, зи хизандин заз авур ирид эме, амма кьуд эме Азербайжанда чилел фу незва чпин, абурун аялар, абур са юкьван кас кьейидавай гьана, Бакуда, Хашмазда, Сумгаитда, ахпа вири лезгийрин хизанар гьакӀ я. Им халкь, ам патав, им халкь туш, им хизан я са. Ахпа им вири Аллагьдин кьадар, кьисмет я. И часпар арада хьун. Бес за ваз лугьузвачни, са вахт авай Урартаз вичин часпар авай, са вахт авай Кавказ Албандиз, гьи сятда авай часпарар, им бур эхир заман жедалди амукьайла гьадан иман таве. Чун, чна лугьуд хьи, Аллагьдин куьмекдалди чаз жи часпарар ичӀих хьуй, жи араяр кьве гьукуматдин туькӀуьрай, дуст хьуй, вучиз лагьайтӀа чун и чилин винел алай инсанар, чун лагьанва хьи, Аллагь Таалади, инсан кӀан я. КӀан я. Инсандикай медя кьван кӀан туш. Ахпа интернетдин патахъай, Аллагьди гьар чӀавуз вичин четинвилер гузвайди, регьятвилер. Интернет акъудай, гьай-гьай, интернет акъудай кас, ам хъсан касрин жергеда гьатзава. Интернетда чна, гьи интернетда форумар, интернетда чна ийизва кӀватӀалар, интернетда чна ийизва маса шейэр. Ахпа интернетдин патахъ аламут тавуртӀани, жини, месела, Азербайжандин арада ва жини часпарар исятда гьи ковид хьана, кӀев хьанва. Чна фикир ийизва хьи, чун инсанар сада садан кӀвалер хаз гьавалат тахьана кӀан, инсанвилелди рахана кӀан, инсанвилелди рахайла, гьам мугъулдизни юан къведа, гьам эрменидизни къведа, урусдизни къведа. Чун туькӀвена кӀан, вучиз лагьайтӀа заз чиз, чунни абур исятда жи бубаяр 1000 йис. Мугъулар и чилел атайла кьулухъ, санал алайни, сад-садан патав гвайни, фу незвайни, куьн кьиле туна. Незвай ма, жи бубаяр Шекида авайни, зи чӀехи бубаяр авайни, Муьшкуьрда авай. Абуру мугъулрихъ галаз тур гъиле кьуна, гапур гъиле кьуна, къал ийизвачни, ийизвачни, къални жезвай, туькӀуьрни ийизвай. Часпар атанвайди советский власть атайла. Советский власть атайла Ленина авунвайди гьа часпар. Гьана кьулухъ гьам амазма. Акьван къене авачни кӀан часпар? Авачни. Ма гьакӀ хьайила, зи фикир ийизва хьи, чун Аллагьдихъ агъазва, чаз Аллагьди гуй са рехъ, жи арадавай часпар ичӀих жер, чун физ садан кӀвализ хквер, фена садан кӀвализ, чна и патай фена а патай, сив хьана кӀвале эмедин, чай хъун хквезвайди чун. Са сятда фена машинда аваз чай хъун хквезвай чун, Тагиевадиз, Къимилиз, Нережандиз. Исятда чав жезвач, гьам пис я. Са касдин лугьудач хьи, гьам хъсан я. Пис кӀвалах я. Ва зан лугьуз, жезва лугьуз хьи, интернетдикай гьикӀ менфят къачуна кӀан чна? Интернетдикай менфят, интернетдикай менфят чав гьикӀ къачуз жедани, чна интернетда ийизва кӀватӀалар. Ахпа чав интернетда ичӀих жеда мектебар лезги чӀалан. Ана суьгьбетда авай стхади заз лугьузва хьи, вичин аялар, вич гьана хьанвай гада я, вичин аялриз лезги тарсар кӀан я. Чав интернетда жеда лезги тарсар арадал гъиз. Жи гъил гугузвай ксарини куьмекна лезги муаллимар ва вичин тухузвай тарс чӀуна, камерадиз тужеда интернетда. Интернетда лезги аялар ва атана гьабуруз килиг жеда. Интернетда вун исятда самолётда аваз атанва. Ваз регьят хьанвай къвез. Ша вун кӀвачи-кӀвачи, авачир балкӀандал аваз. Гьахьтин тафават ама интернетдинни хьунин, тахьунин арада еке ама тафават. Йифен-йикъан хьтин. Чав вири менфятар къачуз жеда. Зун Туьркияда авай стхайрихъ галаз рахазва, Израильда авай стхайрихъ галаз рахазва, чувуд мукьварихъ галаз, вуна лагьайвал гьанавай, интернетдин себебдалди. Авачирди жедач жезва. Лап хъсан. Шамил муаллим, жи ихтилат пара агъалчина вегьин тир. Акила жи гунугриз куьне тамашзава, жи гунугриз ихьтин адет авайди я. За суал тагана, ви рикӀик кумаз аматӀа, буюр лагь. Зи рикӀик кумай кӀвалах исятда чи къеци стхайри шешеризва, чан шешерин фин кьилихъ акъвазин, ма гьам сад лагьай кӀвалах гьам я. Ахпа, им сад лагьай кӀвалах. Атай мугьмандиз тӀуьн гана кӀан я, чай ма чна хъвана. Ахпа, рикӀик кумай кар зи, за вуч лугьуз кумаз, за вун атана шад я за, чун акуна, рахан интернетда, рахан чун акуна, сад-садаз акуна, зун шад я пара. Ахпа, за вуч лугьузва хьи, гьар са лезгидиз вазни, сифтени-сифте чун Аллагьдихъ агъун кӀан я, Аллагьдин рекье хьун кӀан я, чна гъуцар, са вуч ятӀани лугьуз герек авачир шейэр, вичин и диндин бине эцигнавай ксар хуьруьтдал агудна, сад Аллагьдин, Нуьгь пайгъамбардин невеяр, лезгияр я. Са гипотезадалди, лезгияр я, мугьим я. Ахпа, кьвед лагьайди, чна Аллагьдихъ куьмек къачуна, дуьз рекье фена кӀан, чна чи итимрихъ тухвана кӀан. Заз ваз лугьуз кӀанзава тек са гаф: вичи сагъ хьуй, вун эркек итим я, вун хва я лезгийрикай. ГьакӀ хьайила, заз ваз гур акьулар авач, вучиз лагьайтӀа за вун гъвечӀи яшдиз. Чаз гъвечӀибуруз чӀехиди акьул гур амайди туш, ихтияр. За ваз лугьузва хьи, гьа патавай лезгийри, гьи патавай лезгийри, чеб итимрихъ тухурай. Маса шейни кӀанзавайди туш. Тек са гаф: итим тутах. Къе и чилел элкъвезвани чун? Пака чилел элкъвезвайди чилел жеда вичи. Тахьанмаз итим тутах. Жезвани иер? Кхьихь, юкь ях, маса кар я, це къачу. Жезвачни ийизвай касдиз чархар алачтӀун мир. Зи гаф гьа гаф я, виридаз лугьузва. Чан сагърай, Шамил муаллим, Аллагь рази хьурай валлагь. Гилани ваз ихтияр ава са суал заз гуда. Буюр, жуван рикӀик галай са суал заз хъча. Суал, вак суал гудан кӀанзава. Эхь. За вуч суал гудай, стха, мун атанвай мугьман я, жи, фарз я вун кьабулни. Суал лагьайла, ваз гьи лезгийрин чӀал, ма исятда гьахьтин ам хьанва, лезгийрин чӀал квахьзава. И кьве агъзур йис икьван куьне и чӀал квахьай туш, и чӀал кичӀе хьайи туш чаз. Гьи лезгийриз, гьи лезги цӀийиз акъатзавай аялриз дуьз тарс хьун патал вуч авун кӀанзава чна итимри? Чун итимар лугьузва хьиз. Чна вуч ийида, вуна вуч меслят къалурзава, чӀал гьикӀ хуьн чна лезги? Суал я, пара. Хъсан суал я. Пара дегьрин суал я: чӀал гьикӀ хуьда? Садлагьана пада тарсар ганалди чӀал хуьн четинзава хьайитӀа. ЧӀал хвена кӀанда садлагьана пада хизанда. Чна хизанда кӀвалин къене жуван хайи чӀал рахана кӀанда. Куьчедиз экъечӀайла чаз урус чӀал чир хьана кӀанда, азербайжан чӀал чир хьана кӀанда, лап инглис чӀал чир хьана кӀанда, вири чӀалар чир хьана кӀанда. Хтанин кӀвализ. КӀвалин къене лагьана кӀанда хьи, балаяр, чун жуван хайи чӀал рахазва. Садлагьана пад гьим кӀанзавайди. Кьвед лагьайдини, и къе чаз авай, къе чаз илитӀнавай, литературный лугьузвай чӀал чна туькӀуьр хъувуна кӀанзава жи кхьинрин чӀалаз, хайи чӀалаз. А чӀалан къене мыш, миш, муш, муьш лугьузвай ипирар кутунва. Сыз, сиз, суз, суьз, лы, ли, лу, луь. И ипирар галай тек са гафни лезгийрин гафар туш. Гьабурун чкадал чаз кьвед-пуд гаф авазва къалурдай. Мисал яз, башламишна гафуниз кьил кутун авазва, эгечӀин авазва, авалин авазва. Куьл кутун лугьуз чна, куьл кутун, куьл кутун. Гьаб вири авазва, тек са гьам тушан гуьзлемиш гафуниз авазва. КӀвач гуьвуьчӀун, кӀвач гуьвуьдан. Гьаману. Ибур вири жи чӀалан гафар аваз-аваз. Къаршиламишун, уьлуьк экъечӀун, рекьиз экъечӀун, хуруз экъечӀун. Ай, сагъ ул. Гуьзетун, гуьзетун, заз им телевизордиз кӀелай хьайила. Уьлуьв хуьн, уьлуьв хуьн. Уьлуьв хуьн. ГьакӀ хьайила заз ки ихьтин и чӀуру шейэр жи литературный чӀалаз гьатнавай вири михьи къавуна акъудна кӀанзава. Акъудна жи чӀал туькӀуьр хъувуна кӀанзава. Ахпанизни къенин куьне лагьайвал интернетдин винелай тарсар гуз эгечӀна кӀанзава. Тарсар гуз эгечӀна, вирин хтана кӀанзава чун са кхьинрин чӀалал. Гьам и патахъай чун кӀватӀ хьана кӀанзава са и чӀалал машгъул тир инсанар, алимар, чӀал кӀанзавай инсанар, алакьзавай инсанар, алахъзавайбур вирини, къавуна кӀанзава чна и крар вири. Заз са шей лугьун ки, 1945 лагьай йисуз Израилдиз, 47 лагьай йисуз Израилдиз девлет туькӀуьрдайбуру, абуру чӀалал рахадай касни амачир. Кьин чӀал я ман, кьин чӀал. Кьин чӀал. Хъа. Абур хъарагъан чӀал, чна иншаллагь, урартӀа чӀал гьикӀ чкадиз, акила, акила чаз жи чӀал амазма, жи чӀал кьин чӀал тушар, жи чӀал рахазвайбурни амазма, чаз чӀал амазма. ГьакӀ са тӀимил кьван михьи къавуна туькӀуьр хъувуна. Ана, урартӀа чӀалай гафунай гаф, чаз солдат лугьурай гаф, аскер, солдат лезги тир, амач лезги чӀалай. Ана авазва хуради, хуруз физвай кас. Хуради? Хуьзвай кас. Гьар са шей, кьилел квар шилен, къубуш. Гьар са шей амазма. Ма ана авачир шейэр чна чав гъиз жеда. Ахпа, эгенани литературный чӀалан патахъай пара шей гъвечӀи шейинилай гъиз жеда туш вичин патаз. Эхцегьрин дереда, Самурдин дереда авай халкь, жемят пара я. Тек Эхцегьрин 100 агъзур кас акъатна. Абур мажбур жеда туш куьн аватӀа рахаз. ГьакӀ хьайила, чна бес гьикьван куьне а чӀал хвенвачни чна, чна сада-садахъ галаз гьи жи вахт 30 йис кьин тавун кӀанда гьуьжетра цӀиберчӀ аваз. Я стха, ваз фин чӀалал кӀантӀани рахух, лезги чӀалал рахух. Кхьинрин чӀалай авай мугъул, перс, араб гафар акъудур. Ибур ни авун кӀанзава гьи крар? Чна авун кӀанзава, Шамил муаллим. Чна авун кӀанзава, кьвед лагьайдини, исятда жи чӀалал машгъул алимри чӀалакай кхьизвай илимдин макъалаяр чара чӀалал кхьизва. Гьамни дуьз туш. Дуьз туш. Эгер вуна и чӀалакай кхьизда, им гьи чӀалал кхьинмаз? Вуна фикир лугьузва урусдал, лезги чӀал хуьх. Урусдал рахазва Фейсбукда лезги чӀал хуьх. Язык исчезает. Гьакила, зун ина фена лезгийрин, мус лезгийрин элкъвей столдал, суфрадал. Вири рахазва андал, урус чӀалал. За Кьуръан дидеяр лагьанзава, чуьни затанва накьни къе Москвада, чун урусар хьанва, чун, вуч я и кьил, и кӀватӀ хьунин? Бес Азербайжанда абур латиница ийизваз жи чӀал квахьзава. Квез амач хьи чӀал лагьанзава виридаз. Гьа, ахпа заз чап-чап килигиз гуьцӀуз. Чун ина ваз 50 йис хьуй ман лагьанзава, вуна 50 йис хьанва, ваз чӀал рикӀел фена. Гьа, фена вари. Кьиф аве, вич акъатай тӀвек кьифрез ерах кун хъидач са арадал. Кьифер хьтин тухун тун кӀан инсанри. Итимрихъ тухун кӀан. Шамил муаллим, ваз чан сагъвал, Аллагь валай рази хьурай. И позитив нотадал заз къенин жи гунуг акьалтӀариз кӀанзава. За жи играми килигзавайбуруз лугьуз кӀанзава хьи, жи гунугдиз кхьихь, жи гунугдиз подписка ая, жи гунуг лайк дуьгмедал илисна, виридазни ракъура. Жи гунугдин сергьятар гегьенш жедайвал. YouTube каналдин алгоритм акӀ я хьи, гьикьван куьне кхьайтӀа, гьикьван куьне лайк дуьгмедал илис авуртӀа, гьакьван жи гунуг мадни гегьенш жеда. Играми, Аллагь рази хьурай. Чун и сефердани, гьар сеферда хьиз квехъ галаз шад хабаррин, хуш хуьрен суратлай чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Шамил, сагърай. Сагърай, Аллагь рази хьурай.